Mɛi ni toɔ lumɛi ji politicians. Kɛji NDC ba ŋmɛnɛ, kɛkɛ mɔ ni NPP wo lɛ, esumɔɔ kɛkɛ ebawo enɔ. Kɛji NPP ba, kɛkɛ mɔ ni NDC wo lɛ, esumɔɔ kɛkɛ ebawo enɔ. The nonsense must stop. Wɔsumɔɔɔ nakai. Kɛjɛ kɛyaa nɛɛ, kɛ wɔna nakai nɔ ko lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni baato bo maŋtsɛ, kɛtsɔ nakai gbɛ nɔ, wɔkɛ bo yɛ eko kɛɛmɔ. Agbɛnɛ, yɛ political side lɛ nɔŋŋ lɛ, agbe wɔmaŋbii ahiɛ, ni kɛ eshɛ be ni wɔ hu esa ni wɔna gbɛnaa, akɛ Gamɛi, wɔsaa, kɛkɛ aloo shika akɛ nyia. Aju wɔ shikpɔji, wɔtsɛ Henry Quartey, Macho Man, ni onyɛ odamɔ shi ni otswa atɛ oha Ga-Dangme. Shi kɛ eshɛ be ni tawulu lɛ hiaa, onyɛɛɛ ni otswa tɛ oha wɔ. Wɔtsɛ Lord Commey, wɔle. Shikpɔji ni akɛ ogbɛ ŋkɔlɔ yɛ La, kɛ he ko kome, wɔkɛ akpa. Nɛkɛ maja nibii nɛɛ. Ajie land guards wɔ shikpɔji anɔ, ejaakɛ nyɛmɛi nɔŋŋ nyɛ use Flagstaff House lɛ, nyɛkɛ operate land guards yɛ wɔ shikpɔji anɔ. Nyɛkpa. Agbɛnɛ maba issue kome ni country nɔ, aloo nibii enyɔ kɛ emu naa. Akɛ ama hostel aha kayayei yɛ Ga maŋ shikpɔŋ nɔ. Taflatsɛ, amɛjɛ amɛmaŋ ni amɛba. Wɔkɛɛ akɛ wɔsumɔɔɔ amɛ. Ablekuma, wɔkɛɛ bakumɔ wɔ, ni bakumɔ wɔ. Wɔŋkpa fai. Abolish nakai nii lɛ. Ni ashi wɔ shikpɔŋ aha wɔ. Inaagbee wiemɔ. La General Hospital, afii etɛ sɔŋŋ nɛ, ni abakumɔ. Wɔle akɛ akɛbafee politics. Ni akumɔ, ni mɛi abii miigboi. A crime against humanity is being perpetrated. Be mɛi miigboi, it is government that is doing it. They are killing our people. Stop it. Yɛ nyɛmimɛi Dangmeli, i ma kpa nyɛ pɛɛ. He ni wɔsuɔ, wɔkɛ Ga kɛ Dangme kwraa, wɔtsa ni wɔbla, wɔpɛ kake. Ni wɔ kwraa wɔda shi, ni wɔpɛ shwɛ kan, ni hina mla lo kɛŋɛ wɔpɛ o, wɔbɛ kpee, nɛkɛ amaya nɔ na pɛ ja, kɛ su be ni mafo sɔ, kɛ aba wɔŋɔɔ, wɔfee mɛi, ni je wɔhe mli, nyɛtswa, ni omanye aba. Demonstration, ni president baawie lɛ kuku, koni wɔya. Agoo! Nika agoo! Wɔbaabɛ onyɛmimɛi fɛɛ ni eba biɛ. Mɛni otsi pɛpɛɛpɛ? Wɔmiifa nane. Yɛ La polyclinic, amɛbakumɔ. Ni amɛha wɔ afii enyɔ. Akɛ amɛha wɔ. Wɔnyiɛ sɛɛ, wɔbi nibii. Mɛni eba lɛ akɛ, anyɛɛɛ afee aha wɔ. Wɔkɛɛ, wɔmiida nyɛ hu fɛɛ hu shi akɛ nyɛwie, shi akɛ La maŋ, La maŋ kɛɛ, wɔmiitee shi, akumɔ wɔ clinic lɛ, kɛ amɛnyɛɛɛ amɛma, amɛshi amɛha wɔ, wɔjɛ jɛ wɔbaama wɔnii. Ni otsi enyɔ tuntun, Osumɛi hu baafee eko, wɔ fɛɛ wɔbaapia. Makpa fai, mɔ fɛɛ mɔ ni baawie biɛ nɛɛ, wɔtsui nɛɛ wie, kaayoo yayi. Ni okɛ wɔ kpaŋmɛ, amralo lɛ nyiɛ, ni ekwɛ ni e-address fɛɛ aha wɔ. Nɔ ni yɔɔ pɛ ji, kɛ wɔkwɛ wɔnyɛmi trɔmɔɔ, wɔna akɛ shi wɔnyɛmi nuu, Ga-Dangme Ga-Nyo fɔmɔbi, ni ejɛ Osu, ni atsɛɔ lɛ lawyer Nii Adumua Bossman, ni lɛ ji deputy chief of staff, edamɔ biɛ. Ebaa receive letter on behalf of the president. The letter ni ebaa receive nɛɛ, wɔmiikɛɛ lɛ, mɔ kɛ shi etsitsi. Akɛ efee Ga-Dangme fɔmɔbi. Saji ni akɛyeɔ wɔ Ga ena. Kɛ ena ko hu enu lɛ. No wɔmiikpa lɛ fai. Wɔkpa lɛ gbele fai. Petition ni wɔkɛha lɛ nɛɛ, ni wɔkɛha lɛ nɛɛ. Kɛ etee, the Ga-Dangme caucus in the presidency lɛ, etsɛ amɛ meeting, ni atsu lɛ, PDP. Ejaakɛ, ni edamɔ shi lɛ, esɛɛ miije fũ. Esɛɛ ni jɔ fũ tsɔ yɔɔ shi. Kɛ yɔɔmɔ, atsɔɔ kɛ yɔɔmɔ yɛ school sɛɛ mli. Ni kɛ bo, as deputy chief of staff, no damɔ shi, ni atsɔɔ yɔɔmɔ yɛ school mli. Be ni tsɔɔ, you have failed as a chief of staff. No, wɔnyiɛ dɔ, as oblayoo kɛ oblantai. Wɔnyiɛ dɔ yɛ gbɛgbɛ lɛ nɔ, shi wɔnyiɛ dɔ in a very more positive direction. Ni akwɛ, ni nibii nɛɛ ŋmɛɛ wɔ, as Ga-Dangmebii, ni wɔtsɛ, kɛ wɔnyɛmi, Nii Adumua Bossman. Ni bo, afa, akɛ obaye petition nɛɛ. Ni okɛ amɛ presidency lɛ nyiɛ. No faa nɛɛ, nyɛtsu nii lɛ yaha wɔ. Ejaakɛ ni wɔkɛ nyɛ yɔɔ nɛɛ, ama osɛɛ, akɛ aye, yaje gudu. Ni wɔkpɛlɛ, because wɔnyɛmimɛi nyɛ Bukom, wɔnyɛmimɛi nyɛ Chorkor, wɔnyɛmimɛi nyɛ La. Ni eni aba kama. Namɛi lɛ, ŋkɔ lɛ ko wɔnu. Shi yɛ bulɛ naa, akɛ wɔ damɔ maŋ nyiɛ. No ni wɔkɛ faikpamɔ kɛ shibaa wɔnyiɛ. Shi petition ni wɔkɛha bo nɛɛ, wɔha bo ultimatum yɛ. Wɔha nyɛ time frame, nyɛkɛ respond wɔ. Kɛ nyɛ respond wɔ, wɔbaa take the next action. Akɛ, no fɛɛ wɔtsɛ kɛ wɔnyɛmi lɛ. No hewɔ ni wɔtsɛ bo yɛ bulɛ naa, wɔkɛ bo wie. Nii Adumua, Osu fɛɛ yɛ obi yibo. Ni Osu efee nukɛ bo. Osu shi jumɔ. Nɔ ni wɔkɛɛ wɔ, kɛ wɔ lɛ wɔwo wɔ. Nɔ ni tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi baaye abua bo. Kɛ onyɛɛɛ okɛ wɔ nɔ ko kpakpa, bɛ okɛ tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi ji fɛɛ sani. Nɔ kpakpa fai, wɔbaakɛ wɔyi dɔ. Wɔbaapresent wɔ petition nɛɛ awo. Shi wɔtsɛ, Nii Adu Tɛtɛ Dawulu, kɛ yɔɔ baabu. Dani wɔbaapresent petition nɛɛ. Oya dɔ. Dumɔ biɛ nɛɛ. Wɔdumɔ kɛ indɔ kɛ iŋmɛ tsulu naa ewo. Fioo mi akɛ nyɛmi ebɛŋ yɛ nɔ ko. Nyɛmi nuu ni ji Nii Adumua Bosman. Etsu wulu lɛ mli. Ni afã ni ebahe nɛkɛ wɔ petition nɛɛ. Fioo mi akɛ wɔye jara, wɔtee wɔba, wɔtsi kɛtee wɔba. Nɔ ni afee taflatsɛ akɛfee mɛi krokomɛi. Ni be ni nibii yaa kɛ wɔteee shi lɛ, ni ji oblahii kɛ oblayei lɛ, nibii baafite. Fioo mi akɛ afi kome nɛ, mi, Youth Association, be ni wɔtsɛ Honorable Henry Quartey kɛ tɔ ni relocate, wɔkɛɛ yɛ nɛɛ. Wɔfee press conference. Wɔdiɛŋtsɛ wɔkotoku mli shika. Wɔkɛpia lɛ. Ejaakɛ wɔna nitsumɔ ni etsu. Ekɛɛ eba ni ebasaa Ga eha wɔ. Ejaakɛ Ga ewo muji. Kotoku mli shika press conference. Wɔsupport lɛ kɛ sɔlemɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Be ni wɔna ashwie aloo arelocate sabola bii nɛɛ. Nyɔŋmɔ duromɔ naa aba clear shikpɔŋ, shikpɔŋ baka shi. Ekɛɛ be ni wɔna akaya ma hostel lɛ akaye. Sua, mɛni wɔfee? Mɛni wɔfee? Honorable Henry Quartey, koni okɛ yoo. Taflatsɛ, nɔ ni yaa nɔ, inuuu shishi. Ani taflatsɛ, mɛni, ni a clear shikpɔŋ, atee tsu mli, ni aja shikpɔŋ, aha dani abagbo naa lo. Kɛ nyɛ, kɛ eshɛ be lɛ, kɛ wɔnyiɛ dɔ fe nii lɛ, wɔbaabote nyɛtsui amli. Ni mibi akɛ shi, nakai maŋtsɛ ni kɛ, okɛ baa maŋtsɛ. Be fɛɛ be ni ji lɛ, ayɛ mɔ ni baaha permit, aloo mɔ ni baaha wolo ni tsɔɔ akɛ shi abaama nɔ ko. No, mɛi ni ma nii lɛ, nɛgbɛ amɛna amɛ permit kɛjɛ. Wɔna lɛta ko akɛ shi, ni aŋma lɛta kɛtee office of vice president. Ekɛɛ shi eleee eko, shi wɔbi wɔ mayor kɛ wɔ regional minister. Bɛ that means amɛle eko, no kɛ amɛleee nɔ ko, amɛjie amɛ naa. Mi Henry, Honorable Henry Quartey mikɛɛ lɛ akɛ, kɛ enyɛɛɛ etsu nɔ ko, midiɛŋtsɛ ko mafee one man demonstration kɛ sɛɛ. Akɛ be ni nibii yaa lɛ, kɛ wɔkwɛɛɛ naa lɛ, nibii baafite. Wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ La, nyɛkwɛa nɔ ni afee amɛ. Wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ Salaga, ni machine, ni akumɔ, nɛkɛ wɔ market nɛɛ nakai baama, taflatsɛ. Daa nɛɛ, kɛ amɛtee, amɛta hulu, mɛni eba. Mi nɛɛ mitsɛ jɛ Sempe. Kɛ mina Sempe school lɛ, efeɔ mi awerɛho. Ɔɔ, fioo makɛɛ, fioo be nɛɛ, fee be fioo kɛ, Honorable Henry Quartey. Wɔtee rounds po yɛ Sempe school lɛ. Ekɛɛ oo, amɛbaakwɛ nɔ ni amɛbaanyɛ afee. Kɛbashi ŋmɛnɛ, kɛ atswa, abakɛɛ aya ni aba. Nɔ ni yaa nɔ. Wɔsumɔɔ, wɔtsɛ, onukpai fɛɛ ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Kɛ maŋ, akɛ, Ga, wɔ fɛɛ wɔle akɛ bianɛ, wɔ Ga efee cosmopolitan. No etsɔɔɔ akɛ shi taflatsɛ, abaanyiɛ wɔ. Wɔheɔ mɔ fɛɛ mɔ, daa nɛɛ yɔɔ nɔ ko akɛ shi, wɔkɛɛ ablekuma abakuma. Wɔkɛɛ akɛ shi ablekuma abakuma wɔ, aloo abaagbe wɔ. Kɛ atsu nii yɛ biɛ nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ, baana nɔ ni eba, eda ŋma nii yɛ biɛ nɛɛ. Wɔkɛɛ ewo naa, taflatsɛ maŋbii lɛ ni yɔɔ biɛ nɛɛ, nyɛkwɛa, ni nyɛfea, nɔ ni sa, ni eya ni amamɔ mli yasha nɛɛ. Wɔ fɛɛ kɛ nyɛdamɔ biɛ nɛɛ, nɛkɛ wɔ petition nɛɛ, DPP yɛ mli. Wɔle akɛ shi wɔnyɛmi Adumua Bosman, ebaahe, ni kɛ eshɛ presidency lɛ, abaakwɛ, ni atsu he nii. Kɛ ma, kɛ naa bamba shi lɛ. Fioo makɛɛ, etsɛ ntsɔ. Ni abaaya shikpɔŋ. Wɔbaasumɔ. Wɔkpa wɔnyɛmimɛi afai. Wɔnyɛmimɛi gbɔi afai akɛ shi. Amɛbu. Wɔkusum ni wɔfeɔ. Taflatsɛ, kɛ wɔtee amɛteŋ maŋ ko maŋ mli lɛ, amɛmɔɔ mli jogbaŋŋ. Wɔsumɔɔɔ ni wɔbaawie nɔ ko ni afee tamɔ ni wɔbaaplɛ mɔ, aloo wɔbaanyiɛ mɔ ko nɔ. Wɔfeɔ, wɔjɔɔmɔ fioo ni wɔkɛtsiɔ wɔnyɛmi Adumua Bosman. Wɔfeɔ mi akɛ shi, wɔbaatsɛ lɛ, koni ebahe wɔ petition nɛɛ. Mr. Adumua-Bossman, feɔ mɛi akɛ Dangbe Youth Consortium, ni mikɛ nɛkɛ petition nɛɛ miiwo odɛŋ, koni eshɛ wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ lɛ do. Koni nɔ ni afeɔ ni yɔɔ mli lɛ, akwɛ ni atsu he ni ahã wɔ. Feɔ mɛi akɛ shi wɔ, ewɔ petition ni kɛ akwɛ. Yoo. Charlie, Charlie. Onukpai ni fata amɛ kɛ lawyers, amɛ anamba jubɔ shikpɔŋji ni afite kpee. Mɛni wɔ ba back after 1959. Yɛ na kɛ mi. Ewɔ nle. Ewɔ ni tsɔɔ akɛ nɔ ni nyɛfeɔ, jeee shwɛmɔ ni. Esa ni wɔ diɛŋtsɛ wɔte shi. Mina placard sɛɛ ko mli akɛ mɔ ko mɔ ko bɛ cabinet ji anɔkwale. Eyɛ jɛmɛ. Oboshie Sai Cofie yɛ jɛmɛ. Ayorkor Botchwey yɛ jɛmɛ. Wɔyɛ tɛŋŋ, kɛ nka ni ekra, wɔyɛ tɛŋŋ. Well, nitsumɔ ni akɛwo amɛdɛŋ nɔ ni. Shi nɔ ni hiaa ji, nyɛkɛ petition nɛɛ ba. Nibii ekomɛi ni nyɛmiikwɛ mli oya. Mina akɛ ekomɛi mlamla nɔ abaanyɛ aŋmɛ he oya. Ekomɛi baa take time. Makpa nyɛ fai, ni nyɛna tsui nyɛha wɔ. Nɔ ni sa ni afee lɛ, hiɛ nɔ nɛ. Kɛ wɔtee maŋ hiɛnyiɛlɔ dɔ bɛ etee mi diɛ, esa ni afee. Ejaakɛ ba nɔ makɛɛ papa naa ni ena amɛkɛba. Enɛɛmɛi wɔbaanyɛ wɔfee lɛ oya. Koni wɔŋmɛ. Kɛkɛ nɔ ni sa ni policy sa ni ɛ, ni wɔtsu he ni. Edɔ mi. Edɔ mi akɛ shi. Wɔwiemɔ, anyɛ atsɔɔ yɛ sukuu. Ebɛ fɔ. Jeee nakai. Taflatsɛ kɛ akɛ Ablekuma aba kuma wɔ, etsɔɔ akɛ ba kuma wɔ. Ewɔ esa ni wɔtsu wɔŋ wɔnɔ. Ewɔ nyɛ nyɛfee nyɛnɔ. Nɔ ni eshwɛ ni wɔŋ wɔ esa ni wɔfee, wɔŋ wɔbaafee ni wɔkɛpia, koni wɔnitsumɔ fɛɛ aye emuu mɛi. Tswa omanye aba. Ẹnu oye àtúgbà yẹ mu. Tsatsa Kwei mɔ lɛ ine. Gamɛi, Ga-Dangme, Koloku fo ni. Okay, thank you very much, media persons herein gathered. I had to speak my local dialect with my brethren from Ga-Mashie. First of all, I wanted to congratulate, I did congratulate the police for offering maximum protection. It was a very peaceful procession. The police did inform me that when the demonstrators and protesters were walking across, they actually did pick every debris they dropped across. And I thought that was a very good sign that people will respect the bylaws of the assemblies and of the metropolis to keep the city very clean. But beyond that, I did a cursory glance at the petition, and I assured them that some of the issues they've raised are things that can be dealt with immediately. So as soon as I go back, hopefully by then the president would have returned from mid-year, where he's undertaking an official function, and then we'll go through and see what directives can be given for those ones to be done immediately. Those that are of a policy nature and of a more complex implementation nature, we would activate the relevant agencies to get to work with, so that in as much as possible, we get these things resolved very quickly and expeditiously. I want to thank everybody who has been participating in this activity, for giving of their best and for maintaining the peace. At the end of the day, it is one Ghana. We want to ensure that there's peace and tranquility across. Accra being the center and the nerve center of Ghana, it is very important that we send the right signals, irrespective of what the grievances we may have. So I want to thank again the Ga-Dangme youth for what they have done and how they have put this thing together in a very organized way. And I pray that we continue to emulate what they've done today. Thank you very much, and God bless us all. Other relevant important issues like our language, which is not being taught in our schools. We don't think it is right. Moreover, we believe that there are certain things that need to be addressed. We are here. Our people, we are choked in our center, city of Accra here. And all we hear is that the land that was, the most were selling billions at Old Fadama, the regional minister told us that he's relocating them to Adjen Kotoku. Not knowing the place is being turned into a construction site for Kayayei. We don't think it is the right thing to be done. People are already choked in Ga-Mashie area. We believe that if this thing is not being curtailed, a lot of problems will come. So we are giving what our ultimatum to make sure all our needs are met. Thank you very much. Some could be taken care of within the shortest possible time. Some, it's a matter of policy. So immediately the president comes from his official trip, wherever he's gone to, all the issues that we have raised, we will take care of them, and then the issue will be addressed accordingly. We are very serious in whatever we are saying. Accra, fine. Accra is a cosmopolitan city, all right. But it doesn't mean that we should be trampled upon, we should walk upon. We believe that there are certain things that need to be addressed. There are a lot of challenges that we are facing here. You understand? We've enumerated them, and if we don't sit up, before we say Jack, everything has gone haywire, and we cannot sit aloof for these things to go on. As a traditional ruler myself, I believe that we deserve best. Like some of them said, I mean, the government, or which, be it NDC, NPP, should stop interfering in chieftaincy affairs. We believe that tradition supersedes these political issues. For all you know, we are there as traditional rulers for a long time. So we believe the Ga-Adangme people have really accommodated everybody regardless of their position. And we think that it's about time they also respect us and give us what is due us. It's rather surprising that you did not get to find out about your demonstration earlier. I was at the general area interviewing some women, and then they told me that ah, I see a demonstration, and I'm going to, which is long overdue. But yes, this ultimatum, 2 weeks, after 2 weeks, if you do not hear anything, let's say, fulfilling, what would be your next line of action as youth of the Ga-Dangme? Well, I can tell you for a fact that we would like to disclose what we are going to do, but we will definitely do something massive to push home our demands because we believe that the president, okay, was born and raised in Ga Mashie, that's Swalaba, and he's an indigene and is married to a Ga woman who is from Osu, and we are standing on Osu land. And I know the wife, our first lady, Madam Rebecca, will definitely tell his husband, who is the president, to listen to our plight, and he will definitely do it. Thank you very much. Ajɔɔ nyɛ. Ga-Dangme Youth Consultative Movement lɛ, wɔmiida nyɛ shi. Osu Ayi ni kɛ sɛɛbii, wɔmiida nyɛ shi, Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ. Wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ ni ba biɛ ni fee mɔ nshi, wɔmiida lɛ shi. Akɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ fɛɛ, akɛ amɛkɛ amɛkɔŋ ewo nifeemɔ nshi odogba. Wɔtee la, mɛnɛ, Teshie LEKMA, akɛ eko bɛ. Mɛnɛ center, Teshie Center ni abahe wɔ. Nyɛmi ajɛ wɔdɛŋ kɛ bi lɛ. Wɔmiibi wɔ amralo bii akɛ, mɛni ji amɛgbɛjianɔtoo ha wɔ? Wɔmiikpa amɛ fai, kɛ wɔfee amɛ nɔ ko ɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛnyɛ amɛfee nɔ ko ɛ, wɔshi nɔ ha wɔ. Ni amɛkɔ tɛ. Ethiopia, Sudan. Kɛji Bushman yi lɔ, wɔnii. Soso, Timbuktu, Ghana, Mali. Sumanku, Latɛnu, yɛ Latɛnu be. Ni kanda fioo ni yɔɔ kɛji. Wɔ hospital lɛ ni ji La ko ni kɛ aba ma ko. Still, wɔkura amɛ. Ni government lɛ eto be ya, ni etsɔ ni 2 years kɛba ma, ekɛba ma. Wɔ mi la kɛ mi ni ya. Wɔ ni wɔta nɛkɛ, wɔ ni wɔta. Wɔ result. Ewo bianɛ wɔmɛlɛ. No, no, pa. No, pa. Na mɛlɛ ni ya, na mɛlɛ.